Keluar ya. Ndai ma tu'u cerita na, apa jasa ake ta lawan ni? Muja. Muja. Ede na'e asa, na'e wadu ni. Bau de ma kandei, ya, kandei. Wara pu nocu ake ndai ke, la coba wara, wara pu bejana si ntoina. Waduh. Ndai ke uma, uma haju ntoina. Uma ade tu ede ni. Pala au pun wara sia. Itu dah tu kebai bau na. Pala ni sedoa ke, wara pu nocu, labo kandei, kandei. Ndai si kandei si wara pu ke, wara si nocu ni eda sedoro. Eda guru. Tedo babo na be, wara muja. Iyo, muja. Kandei ba. To'i na'e kan, mungkin masuk la muja. Iyo, ambil kan. Iyo, doho mai bisa laja kan. Muja, mele ke muja. Mele ke muja, ada kandei ka, ake ke maksud. Muja re kandei, kandei ni bukti tadi. Tiwara na kira pakai do, di buang buat ede ka. Muja, muja apa ka. Ini juga nocu, dia muja. Di muja sampai na daki. Repiti di ruang sana mate. Di ibarat. Ai betul semua jaga deh. Kada apa, baik saja. Mati pula tular ini. Ya, nau am ma ntau nggaro, itu nggaro kan ini. Cek kerabi ini, nah. Lalu buat apa kami jaga? Mau bisa bikin kita dulu, kita dulu. Mati pula. Terus apa ini? Iyo, baraku. De muncul dai be sama ndadi lao patung to. De dator kone bana wara pakai cuci kan? Wara lah cuma. Iyo, Pak. Baru pakai cuci lagi. Kada kita tahu batu, tahu batu. Ede tempat itu kaki wara anu, wara karombo. Ya. Karombo ake kan, tiwara kone, tiwara kone suku Gaka ake ke. Ai nuntu marae ra kamau meti. Cuma ele na aka na. Ka ngari coba jam da dongkon. Tera ku aka wadu. Wara kampolo, unda. Ka, wara karombo ele ka. Tau mahaju 2 meter nga tembus ele ka teka. Entah au, entah au ti bade nana. Maksudnya, patung kita mana-mana patung tadi. Patung. Ndak mau udah paat seduku yang patung nggak? Sabela ake di sana ni. Mana tak patung? Wara patung lo tipe pak kerusi horo? Tipe ini nih, kacamata nih, pas sore tadi. Tando nih, Pak. Tando si pas. Betul lo takkan. Kalau lo takkan. Oh, pula. Tempat teh bau ndas dulu. Di lo, ya. Di lo, ah? Iya. Terus to'i kalau boleh teh lula. To'i lula lo, nggak? Ngari, Pak. Tepat tuh aking kan itu suara itu. Tapi langsung ke pasar kan. Cuman langsung ke pasar kan. Pasar, pasar. Yo, langsung ke pasar, pasar, pasar. Harus sadai, macam mana. Pasar na ake, na ake pasar. Iya. Nanti macam biasa kan? Kalau tiga na ake lo, wara kalau losa sa kiri na, saya mau kiri. Kalau pada pujana ni, yo, lalai ole-ole ngana, tebe 10 senti kali, sendaki ku menaru. Betul lah, di dalam. Pak atau lampu tirai. Masih awa ku kurang boleh tu. Masih lele. Ya. Ita karombo au, karombo au, ti bade wana ndai, cuma lu'u untu bulu. Cuma pacu do ede si. Palu mu pacu bukan ba. Nomor 2 ede. Dari bara bela dana ake de, mesti kena bara. Iya, orang kempana kina. Nantinya kan tujuan kami datang ke sini agar nanti generasi penerus anak cucu kita nanti, mereka tidak akan tahu bahwa di sini itu bahwa ada peninggalan masa lalu. Karena berhubung tempat ini sudah ada jalan baru, yang mana sebelumnya rekan-rekan bisa melihat bahwa di situ adalah lubang atau gua di bawah sini rumahnya. Posisi patung itu adanya di sebelah rumah ini. Sebelah rumah ini. Sekitar rumah ini. Nah, untuk lubangnya, untuk lubangnya. Lubangnya ke bawah ini. Oh iya, iya, yang bawah itu lubang ya. Masuknya lewat sini. Itu lubang, iya, masuknya. Bisa dilihat, bisa dilihat. Bisa lihat, kan? Iya. Itu lubang masuknya. Untuk patungnya di, untuk patungnya sebelah sana, sekitar sini. Di bagian rumah itu. Ya, ya, itu informasi tadi ya dari pemilik rumah juga. Nah, itu harapan kami. Dengan maksud perjalanan kami selama ini memang untuk mendapatkan, untuk mencari tahu, walaupun seperti ini yang kita hadapi atau yang kita temukan, minimal kita bisa menginformasikan kepada siapa saja yang berhak untuk melakukan tugas dan tanggung jawab terhadap situs bersejarah ini. Mabu lalo ka. Lao ku Honda ini nanti saya lam itu Honda dapat kedua. Mana kunci? Ikan laris tu industri taksi, ya. Oh, iya. Mona kemarin Alfojia kan? Wa'a Honda lalo tuh. Kita terus main apa? Kalau main main ku Honda lagi. Sama Pak Abang itu. Aku rasa lu dulu. Sabali. Sabali. Kelurahan Kumbe. Kumbe, Kecamatan Rasanae Timur. Iya. Kota Bima. Iya. Benar, umur kita kan? Baik, baik, empat. Anu juta tu anak. Hah? PHK, PHK. Ini dana-dana terus lah. Termasuk ini dana-dana pasaka kan. Ya. Lagi rumah sakit. Tambah, tambah, tambah. Ada solar ke sebelah lain lah. Kotanya rasa ya, bangga, ikhtiar boleh kelola gitu. Ini kelola, kami mencari aktif film mana di sini. Kalau syukur benar. Syukur, alhamdulillah. Banyak syukur lo, mulai. Itu kan potong apa, kalau Nah, ke Honda, lao ku di Honda siapa? Lampa tu ke 1 meter kalau babong. 1 meter. Oke. Iya. Waktu 1 meter ini. Ti bune na. Udah dua coba, lao ku anu. Lampa tu kalau mango bo ome tena. Lao ku Honda dan ngi. Ku ele di lo Honda. Ada lama tu dong kento be. Iya, nanti kalau mau ngain ede. Teka ta ake si dondo. Lao ku Honda ni, ncai Honda terus itu. Iya. Ake dua kali ke nomor. Iya toh. Ake berarti. Lalu woha ke desa ke zaman uda wara Suntu na eka ara. Kakak amatir Suntu re. Uma re ampo sabua ma waka. Cucu ma mangge'e do om kurang. Terima kasih dah. Iya, terima kasih dah. Oke, lanjut. Hah? Enggak lah, enggak tahu. Tahu. Ini tuh. Sabar. Ayo, Bang.